Salmu 31. À u capu di i curisti, salmu di Davidiu. Eternu, in tè cercu u mio ricoveru, ch'e ùn sia mai cunfusu. In la to ghjustizia libareghjami, tendi versu mè a to arechja, fà prestu à succorremi, sia per mè un iscogliu prutettore, un forte duve trovu salvamentu. Chì sì u mio scogliu, a mio furtezza, è per via di u to nome mi cunduciarè, mi dirigiarè, mi liberarè da a reta ch'elli m'anu tesu, chì sì u mio prutettore. In le to mani rimettu u mio spiritu, mi libareghji, Eternu, Diu di verità. Odiu quelli chì s'attaccanu à l'iduli vani è mi cunfidu in l'Eternu. Saraghju per mezu di a to grazia in la gioia è l'aligria, chì vedi a mio miseria, sai l'angoscia di a mio anima è ùn mi metti in manu à u nimicu, mi faci viaghjà senza difficultà. Aghji pietà di mè, o Eternu, perchè sò in la disperu, aghju a faccia, l'anima è u corpu frusti da l'angheghju. A mio vita si cunsuma in lu dulore è i mio anni in li suspiri. A mio forza fiacchisce per via di a mio iniquità è e mio osse sò rose. À causa di i mio avversarii ùn sò cà opprobriu, opprobriu maiò pè i mio vicini è terrore pè i mio amici, è chì mi vede fughje luntanu da mè. Cum'è un mortu sò sminticatu da i cori, sò cum'è un vasu rottu. Ampargu e maldicenze di parechji, u spaventu chì regna d'intornu, quand'elli s'uniscenu contru à mè, cumplottanu di cacciammi a vita. Ma eiu mi cunfidu in tè, o Signore, dicu: sì u mio Diu, u mio distinu ghjè in la to manu. Libareghjami da e mani di i mio nimici è da quelli chì mi persecuteghjanu. Fà luce a to faccia nant'à u to servitore. Salvami per mezu di a to grazia. Signore, ch'e ùn sia cunfusu quand'e t'invucheghju, chì a vargogna sia pè i cattivi, ch'elli falghinu zitti in lu sughjornu di i morti, ch'elli diventinu mute e labbre bugiarde, chì parlanu cun arruganza contru à u ghjustu, cun arruganza è disprezzu. Oh, quant'ella hè maiò a to buntà, chì tù teni in riserva per quelli chì ti temenu, chì tù mostri à quelli chì cercanu in tè u so ricoveru di fronte à i figlioli di l'omi. I prutegi sottu à l'ascosu di a to faccia contr'à l'insidia di l'omi, i piatti in la to tenda da e lingue chì li volenu male. Ludatu sia u Signore, chì hà dimustratu a so grazia per mè, mittendumi in una cità forte. Dicia eiu in la mio precipitazione: sò scacciatu luntanu da i to ochji, ma hai intesu a voce di e mio supplicazioni, quand'e aghju priunatu à tè. Amate u Signore, voi chì site pietosi, u Signore hà cura di i fideli, è cù severità punisce l'urgugliosi. Furtificatevi, è chì u vostru core s'assodi, voi tutti chì sperate in lu Signore.